Dai bat hta kalang mi bai, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu ai re majaw, Karai Kasang chyeju hpe kalang mi bai shakawn ai hku re ngu, mayat shana ai lam hta mung lawm sai. Du na ra ai bat gaw, ndai Michigan State kaw na amu madu kaba rai nga ai Reverend Brian Johnson i, shi na, shi nawku jawng de du na re, mungga mung htawn na re ngu, shi ya nnan amu madu re majaw, anhte nawku hpung masha ni mung yawng hkum hkum ra ra re na sai, grai kabu let i, sa du hkalum la ga, ngu na mung kalang mi bai kahtap lajin mayu ai hku re ngu. Ya, dai bat na mungga ga baw gaw anhte na kaw mu hte maren, tara lungpa nnan, i, tara lungpa nnan, Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 34 hte Ga Shagawp Laika kaba 3 kaji 7 hpe mahta nna, nye na mungga matut manoi lam hpe anhte yawng kalang mi bai myit masin shajin re na jawm madat hkam la ga, ngu na mung lajin yu re ngu. Ngai mungga htawn htawn re yang, i, mungga hkan e nawku hpung masha ni hpang yawng hpang ginchyum nna tsun mayu yang, i, tsawra hkungga ai nu wa ni, nu wa ni ngu yang ngai hpang hpaji jaw ni nga. Ndai kaw dung taw nga ni mahkra gaw nang hta kaji chyu re gaw da, nang gara hku re na, nu wa ni, nu wa ni ngu na shaga ai nga i. Ngai mung nu wa ni, nu wa ni ngu na shaga ai gaw, grai myit yu na shaga rai nga. Re, ngai hta yawng kaji chyu re, rai timung, anhte nu wa ni, nu wa ni ngu na shaga ai gaw, anhte dai kaw dung taw nga ai ni gaw, i, tinang dinghku a kanu ni rai sai, kawa ni rai sai, ngu hpe mung shadum ai lam re. Dai sha n-ga, anhte buga hpung a kanu ni rai sai, kawa ni rai sai, anhte a madang hpe dum na matu mung ba jahku shadum ai lam re ngu. Dai sha i, n re, anhte amyu a kanu ni mung re, kawa ni mung re, ngu ai lit hpe mung dum na matu, dai ga si hpe lang ai re, ngu. Dai majaw, i, yawng ngai hta kaji ai, jaw ai, rai timung, yawng hpe hkungga ai hku na, tsawra ai nu wa ni e, ngu na, dai ga si hpe lang ai re, ngu, kalang mi bai i, sang lang dan mayu ai lam re, ngu, grai chyeju kaba sai. Ya, dai bat gaw, daw kaba 34, anhte daw kaba, Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 20 kaw na, daw kaba 31 du hkra gaw, tara rai nga, tara kanu shi, jep ai tara, Karai Kasang hpe nawku na matu htingnu gap ai lam, nawku jawng hta gara hku daw jau ra ai, ngu ai lam hpe Karai Kasang azin ayang tsun dan ai. Jahkring jahkra hkan sa na tara n rai nga, shu mashi shu masha prat htum hkra, prat tup jaw lup hkan sa na tara re, i, anhte ya mungsa ga de tsun nga nga, ahkye hkan upadi rai nga, Israel myu sha ni prat tup amyu kaba tai mayu i, mungdan kaba hpe up mayu i, mungkan hta dan hkawng ai amyu kaba byin mayu i, ndai nye a ahkye hkan upadi kaw mahta nna prat tup asak hkrung ra ai. Prat tup mung masha hpe woi awn ra, prat tup mungdan hpe up hkang ra ai. Dai rai nga, Karai Kasang jaw ai ahkye hkan upadi hpe anhte mu lu. Rai timung, lai wa sai bat daw kaba 33 kaw du ai shaloi, ndai Karai Kasang jaw ai, i, ahkye hkan upadi gaw da ai tara hpe la yu wa ai Mawshe wa, i, htaw bum lagaw kaw Israel myu sha ni kam mara, i, asak hkrung taw nga ai hpe mu re nna, grai pawt ai re majaw, Karai Kasang 40 ya tup grai manu shadan nna jaw da ai, gaw da ai tara, prat tup hkan sa na gaw da ai tara hpe kabai ga kau ai, anhte yawng chye sai. I, kabai ga kau ai. Ya daw kaba 34 dai bat gaw, dai Mawshe pawt nna kabai ga kau ai, gaw da ai tara hpe Karai Kasang kalang mi bai jaw ai lam hpe dai kaw mu lu. Dai gaw lai wa sai, daw kaba 33 i mungga hta kalang tsun sai. Israel myu sha ni bum lagaw kaw kam mara asak hkrung ai, kam mara nang nna n sen n sa ai lam hpe galaw ai hpe Karai Kasang mu ai da. Karai Kasang shawng pawt ai rai nga. Rai timung, Karai Kasang pawt ai hpe, i, n pawt na matu Mawshe shi tawngban ai rai majaw, Karai Kasang gaw mara dat ai gaw n rai timung, kalang ta n jeyang ai, ahkying aten jaw ai. Rai timung, Mawshe gaw Karai Kasang hpe gaw hkum pawt u nga i, shi nan gaw hpa byin ai, pawt nna tara kanu shi hpe kabai ga kau ai, nga i. Dai hpe yu yang, kalang kalang anhte masha hpe i, hkum pawt u law, ngu na tsun na gaw, hkum pawt na tsun na gaw, grai loi nga. Rai timung, tinang na, nan ndai n pawt na matu, tinang myit hpe i hkang na matu gaw, n loi nga ai, ngu hpe, masha a myit masin hpe mu lu ai i, daw kaba 33 kaw. Ya daw kaba 34 hpang ai hte Karai Kasang gaw Mawshe hpe kabai ga kau ai, gaw da ai tara a malai, nnan bai jaw ai. Dai lam hpe kaji 1 kaw gara hku ka ai i, nga yang, shawng na lungpa zawn da, Mawshe hpe tsun ai. Mawshe, shawng na lungpa zawn, lungpa lahkawng naw ga la u. Shawng na nang agrawp kau ai lungpa hta ka ai ga hte maren, dai lungpa hta ngai bai ka na we ai. Shawng na kalang, Mawshe Karai Kasang shaga na bum ntsa lung ai. Karai Kasang Mawshe hpe tsun ai ga ni mahkra hpe lungpa ntsa Karai Kasang shi nan ka ya. Mawshe hpa n galaw ra, madat sha re. Asin tin rai nga, Karai Kasang jaw ai sin tin, ya kalang, Mawshe kabai ga kau ai a marang e kalang bai jaw ai shaloi, asin tin n rai sai, majoi n rai sai. Mawshe dai lungpa hpe shi nan hpa byin ai. Bai atawk ra ai, ga na atawk la ra. Nga na anhte Sina bum ngu gaw i, labau ni, laika ni hpe hti shaloi, pe 7000 jan tsaw ai, grai tsaw ai bum rai nga. I Mawshe hpai ai ndai lungpa lahkawng mung da i, ndai archaeologist ni, Manukta Bida, Manukta Bida ne ndai htu shaw ai ni, i, dai ni tsun ai rai yang, pawng 100 jan li ai re. Anhte myit yu ga. Shawng nnan gaw zeng sha bum ntsa kaw Karai Kasang jaw dat ai hpe la na yu wa sha rai nga. Ya gaw, lungpa hpe bai atawk la ra, grai li ai lungpa hpe pe 7000 jan tsaw ai bum de, Mawshe shi nan hpai ra. Hpa majaw, Chyum laika gaw tsun nga, Mawshe nang hta lai na kadai mung n mai hkan ai. Asan sha rai Karai Kasang tsun ai. Dai hpe yawng Mawshe shi nan hpai lung wa ra. Shawng na kalang gaw gaw taw bum, i, ndai daw mi du hkra gaw, Yawshu lawm ai rai nga, ya gaw kadai mung n mai lawm ai, Mawshe nan hpai lung wa ra ai. Chyum laika kaw jahpawt jau jau nga re ai majaw, grai shakut nna rawt ra ai lam rai nga, 40 ya tup, Chyum laika kaw, Mawshe shat n sha ai, hka n lu ai, Karai Kasang hte shaga nna Karai Kasang ndai lungpa hpe bai, mi kalang jaw da ai, gaw da ai tara hpe bai, Karai Kasang ndai lungpa ntsa hta ka ya ai, lungpa ntsa hta ka ya. Karai Kasang shawng nnan chyeju jaw ai, Mawshe hpa n galaw ra aloi sha lu ai. Dai chyeju hpe Mawshe pawt ai a marang e, ga agrawp kau ai, hpang kalang bai jaw ai, Karai Kasang majoi n jaw sai. Mawshe arang bang ra. E, anhte langai hpra a asak hkrung lam hta mung dai rai nga. Kalang kalang Karai Kasang jaw ai chyeju ni law law nga ai, atsam marai ni law law nga ai. Kaja ai ga hpe mai shaga na Karai Kasang n-gup jaw da, kaja ai myit hpe mai myit na Karai Kasang bawnu myit masin jaw da. Rai timung, anhte pawt ai a marang e, dai chyeju ni hpe anhte n gawn n sawn di ai a marang e, hpang kalang ndai chyeju hpe lu na matu, bai madu lu na matu, anhte nan arang bai bang ra ai, ngu ai hpe dai kaw mu lu. Ya, anhte America mungdan kaw nga ni, i, aloi sha ga shadawn jaw nga yang, mawtaw ka gau yang, ticket hkra i, shawng nnan gaw yawng mai gau na matu, asuya jaw dat rai nga, anhte sa hpyi na, awng sha rai nga. Grai pyaw na gau, rai ting, tara n hkan ai a marang e, mawtaw ticket lu sai kaw na gaw, nang gumhpraw jaw ra ai, tara rung sa ra ai, i, grau na tsa nang na gau na katut sai kaw na gaw, license ting katut ai, shaning hte la ra ai, shi ni shabu hkying kaba jaw na bai galaw la ra ai. E tsun mayu ga gaw, Karai Kasang jaw ai, jaw da sai chyeju hpe anhte n gawn n sawn di nna, sum kau rai yang, Karai Kasang hpang kalang n jaw i? Jaw ai, rai timung, majoi n lu ai, anhte arang kaba bang ra ai, dai re. Anhte langai hpra a asak hkrung lam hta mung, masha shut ai kaw na anhte yu nna sharin la mai lam ni law law nga. E, nkau mi masha shut ai kaw na sharin la n chye ni nga, nkau mi gaw tinang nang tinang katut sha yang she, i, chye ni nga. Rai timung, arang nau n law ai sha bai dum hprang na, i, Karai Kasang ra ahku asak hkrung ai ni nga. Nkau mi gaw gade, i, Karai Kasang mungga hte sharin shaga ting, ram ram hte n hprang ai masha nga. Ndai ni gaw n hprang wa na i? Hprang wa na re, lani mi rai timung, i, arang ram ram bang kau ra ai, ngu ai asak prat ni i, ga shadawn tsun sai, anhte dai kaw dung nga ni yawng chye na re. Dai majaw Karai Kasang jaw da ai chyeju anhte hpra hpra lu ai rai majaw, dai chyeju hpe anhte n gawn n sawn n mai galaw ai, n mai galaw ai. Ndai hpe yu ai shaloi, Chyum laika kaw mung mu lu. Israel myu sha ni hpe Karai Kasang woi wa ai, Hkanan mung de Karai Kasang shi na sa na rai nga ai, asan sha re. Rai ting, Israel myu sha ni Karai Kasang a ga hpe lale ai, Karai Kasang ga hpe n kam ai a marang e, arang bai bang ra, shaning 40 ning tup nam kaw bai hpa byin ai, kayin ra, Chyum laika kaw dai hku lawm ai. Ban langai yawng Karai Kasang atsai woi jaw gaw, ban langai asak rang kau ra ai, arang kaba ai ngu dai hpe tsun ai ga rai nga. Dai majaw Karai Kasang jaw da sai chyeju hpe anhte grai sadi sahka ra, dai re. Dai ni anhte Hkristan byin sai, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte myit masin ni hpe Madu Yesu Hkristu sai hte kashin kau ya sai. Anhte a n-gup aga ni, chyoi pra ai Karai Kasang a mungga tsun ai ga ni, kaman lila anhte n tsun hkrup kau na ahkyak ai. Myit masin, Karai Kasang sai hte ka-up da ya ai, n hkru n kaja ai lam ni hpe n myit na, hkang na matu, tinang myit hpe tinang lu hkang na matu, grai ahkyak nga ai. Mawshe lung mat wa ai, daw kaba 33 kaw, anhte mu, Mawshe Karai Kasang shi mu mayu lam hpe, Mawshe mu mayu lam hpe Karai Kasang hpe hpyi ai, Karai Kasang e na a hpung shingkang ngai mu mayu ai. Lai wa sai bat hta tsun sai. Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang madun yang, n lu madun ai i? Lu madun ai, rai timung, mu ai Mawshe si na lam sha nga. Dai majaw Mawshe mu na daram, Karai Kasang madun ai. Karai Kasang madun ai ngu nna, Chyum laika kaw Karai Kasang gaw Mawshe hpe shi a hpung shingkang madun na malai, Mawshe hta grau na ra kadawn nga ai lam hpe tsun ai. Bum ntsa kaw Mawshe du shaloi, Chyum laika kaw gara hku ka i nga, Karai Kasang gaw da, Mawshe a shawng de sumwi de yu hkrat wa nna da, Mawshe hte rau nga ai hte da, Karai Kasang Yehowa gaw shi a amying hpe shapraw dan wu ai. Ngai kadai re ngu ai hpe Mawshe hpe madun dan ai lam rai nga. Mawshe mu mayu gaw Karai Kasang a mauhpa namik kumla, hpung shingkang. Rai timung, Karai Kasang madun dan ai gaw ngai kadai rai, ngai kadai re ngu ai hpe ga si hte tsun dan ai. Dai re. Kaja wa nga, Mawshe taw bum ntsa du hkra bai lung na sa ai gaw, i, Karai Kasang tsun dan ai ga si hpe madat mayu na n re, madat na matu mung n re. Karai Kasang a hpung shingkang, mauhpa namik kumla hpe mu mayu rai nga. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a amying shapraw dan wu ai, n-gup aga hte bai Mawshe hpe shaga ai da, Chyum laika kaw rau nga ai, tsun dan ai, tsun dan ai. Mawshe hpung shingkang hpe n mu lu, rai timung, Mawshe hpa byin ai, n mu lu ting na la ai Karai Kasang a mungga hpe. Dai majaw kalang kalang, i, anhte a asak hkrung lam hta, i, Mawshe zawn sha rai nga. Mawshe mu mayu gaw hpung shingkang mauhpa, rai timung, Karai Kasang gaw ga si hte shadum ai. I, Mawshe shi ra ai hta, Mawshe hpa ra nga ai, ngu ai hpe Karai Kasang chye. Dai hpe mu lu. Dai majaw anhte a asak hkrung langai hpra a asak hkrung lam hta mung dai re. Anhte hpyi ai chyawm, anhte ra ai hpe, anhte marin ai hpe hpyi ga rai nga. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe shaman ya gaw, anhte marin ai, anhte ra ai lam ni n rai timung, anhte ra ai lam hpe jaw nga ai, Karai Kasang. Mawshe, nang ra ai gaw ngai chye, nye a hpung shingkang re, rai timung, nang ra ai gaw nye a mungga rai nga ai. Dai re. Nang mu na hta nang na na ahkyak ai, ga si hpe Karai Kasang jaw ai. Dai gaw Karai Kasang a amying ningsang ngu ai lam hpe ndai daw kaba 34 kaw mu lu. Daw kaba 34 ndai Karai Kasang a, ndai daw kaji 7 kaw na Karai Kasang a amying ningsang ni rai nga, Karai Kasang gaw sumnung ai, chyeju hte hpring ai, myit galu ai hte n gaw n wa ai, tsawra myit rawng ai, matsan dum ai, sadi sahka hte hpring ai, masha hkying mi mun mun hpe Karai Kasang gaw matsan dum ai da. Masha gaw, Karai Kasang gaw masha hpe mara dat ya lu ai, rai timung, kaman lila mara n dat ai da. Kawa a mara kashu kasha ni prat masum mali du hkra, ari jaw na Karai Kasang rai nga ai da. Karai Kasang a mying ningsang hpe dai hku ga, ndai Chyum daw hpe Chyum laika kaw lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang, taw ga shaka dingsa hta mung, Dawi hkawhkam mung bai lang ai, taw ga shaka ningnan hta mung, lang hte lang bai lang ai mu ga. Hpa majaw, Karai Kasang a hpung shingkang gaw hpa re, hpa re, Karai Kasang ngu ai gaw hpa re ngu ai lachyum rai nga, hpa re ngu ai lachyum re. Dai majaw, 2 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 7 hta, kasa Pawlu tsun ai. Myet tsun ai hte maren Karai Kasang anhte byin mayu ai, kasa Pawlu mung shi byin mayu ai lam hpe tsun nga. Hpa tsun ai i nga, kasa Pawlu shi a hkum shan kaw da, ju ju nga ai da, Karai Kasang e nye a hkum shan kaw ju ju nga ai. Ndai ju ai kaw na lawt na matu da, masum lang ai Karai Kasang kaw kyu hpyi sai da. Rai ting, Karai Kasang gaw kasa Pawlu ra ai zawn, ndai ju hpe shaw la kau jaw i nga, n shaw la ai da. Kasa Pawlu hpa sha na ai i nga, Karai Kasang tsun ai ga hpe na ai da. Karai Kasang hpa tsun ai i nga, Pawlu e da, nye a chyeju gaw na a matu hpa byin ai, ram nga ai, ram nga ai. Dai re, kalang kalang anhte yak hkak ai, jam jau ai, aking, anhte yawng kaw nga na re. I, yak hkak jam jau nga na lawt na matu mung, anhte akyu hpyi dum ra. Rai ting, grau na ahkyak ai gaw, akyu hpyi dum ai zawn, ndai ru yak jam jau ai, shoi hpa hkrum ai, i, hkrum katut nga ai kata kaw mung, Karai Kasang ngai hpe hpa shadum mayu ai kun, ngu ai hpe mung, anhte dum hprang na ahkyak ai. Kasa Pawlu dai re, nang ju ju ai ngai chye, ngai lu shaw kau jaw ai. Rai ting, nang ndai ju ju taw nga ai marang e, nang hpe ngai shadum mayu ai lam nga ai. Nye a chyeju gaw na a ntsa hpa byin ai, hpring kabrat nga ai, ram nga ai. Ngai n shaw kau jaw ra. Dai re, anhte yawng a asak prat hta kalang kalang yak hkak ai lam ni, mayak manghkang ni, i, jam jau shoi hpa lam ni hkrum na re, kalang kalang kyu kade hpyi timung, dai lam ni hpe anhte lai di ra. Karai Kasang n san kau jaw ai, i, Karai Kasang ndai manghkang ni hpe n hparan kau jaw ai. Hpa majaw, chye na na lam nga, ndai manghkang kata kaw na, dai shoi hpa kata kaw na Karai Kasang anhte hpe hpa shadum nga ai kun? Ngai hpa dum hprang ra ai kun, ngu ai hpe mung anhte aten la na ahkyak ai. Kasa Pawlu ya Mawshe hpe dai rai nga, Mawshe, nang mu mayu ai chyawm gaw nye a hpung shingkang re, rai timung, nang ra ahkyak ai gaw nye a ga rai nga ai, mungga rai nga ai, mungga rai nga ai. Mawshe shi hpyi ai hte maren bum ntsa lung ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe n mu lu ting, Mawshe, e, ngai hpyi ai n jaw ai Karai Kasang, ngai n lu nawku sai, ngu na n tsun ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai? Karai Kasang gaw shi a mying shapraw dan na Mawshe hpe tsun ngut ai hpang da, Mawshe gaw shi ra ai n lu timung, Karai Kasang hpe nawku nga ai da, Chyum laika gaw dai hku ga. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte kalang kalang kyu hpyi ai, n lu yang, anhte jahkring kau ni law law nga, i, jahkring kau ni law law nga, n lu ai a marang e, nta kaw dung dawng nga ni, chyeju shakawn ai, ngu ai marai gade nga. Nga na re i, n lu ai majaw, Karai Kasang e ngai hpyi n lu ai majaw, na a chyeju hpe shakawn ai law, ngu ai masha n nga na re. Rai timung, Mawshe, shi mu mayu ai hpe n mu timung, Karai Kasang a chyeju hpe hpa byin ai, shakawn ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang ngu ai gaw, anhte hpyi na jaw ai, anhte mu mayu ai hpe shamu ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe nawku ai hta, Karai Kasang gaw nawku ging ai Karai Kasang re majaw, anhte nawku ai re, ngu ai hpe anhte kraw kata kaw atawk bang da na ahkyak. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte ra ai hta, anhte ra kadawn ai hpe aten tup hkrak jaw lu ai Karai Kasang re majaw, dai rai nga, Mawshe nawku ai da. Ya ndai gaw, Karai Kasang a mying ningsang ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte nawku hpung sha ni hpe chye na shun yu ai lam nga. Dai gaw hpa i nga mayat tsun ai. Anhte shada da mung, yamra raw kyu hpyi ni hpa ni tsun yang, ndai ga hpe galoi mung tsun ai. Chyum laika gaw tsun ai law, i, kanu kawa ni a shut hpyit ai mara gaw, da, anhte a kashu kasha ni a prat masum mali du hkra Karai Kasang gaw hpa byin ai, mara jaw na re. Ka da nga le, daw kaba 34. Rai timung, dai wa anhte asan sha chye na shun yu ai. Dai ni daw kaba 34 daw kaji 7 kaw ka ai, ndai generation curse i, ndai ban hte ban i, ndai Karai Kasang a dingnye katut ai. E, dai lam hpe tsun ai n rai nga. Anhte Myen Bukda ni kam ai zawn, i, dai prat kaw gade shakut timung n awng dang sai, hpa majaw, lai wa sai prat kaw ngai nye a majaw kun, nye a kanu kawa a majaw kun, n kaja ai galaw hkrup ai re majaw, i, dai prat kaw gade galaw mayu ting n awng dang sai, kan kan i aju, dai hpe tsun ai n re. Dai ni anhte Hkristan ni gaw gam hpe kam ai ni n rai nga, Karai Kasang a chyeju ni hpe kam ai re. Ya ndai mungga gaw tsun ai mu, kanu kawa galaw ai mara, kashu kasha ni kaw du hkra katut sha na, ngu ai hpe tsun ai n re. Tsun ai n re. Hpa hpe tsun mayu ai i? Ya dai ni, tsawra ai nu wa ni, dai hpe shinggan kaw ya anhte jahta yang, i, anhte nawku hpung sha ni ngai bang tsun ai ni mung law law nga, ya anhte dum nta kaw du, sa loi atsawm sha hti yu ga. Ezekia daw kaba 18, i, daw nnan kaw na, daw kaji kaw na daw kaba, daw kaba 18 hpe nnan kaw na daw jahtum du hkra hti yu yang, ndai lachyum hpe anhte chye na. Ya dai ni dai gaw n hti sai rai di ngai tsun dan na. Karai Kasang gaw Ezekia hpe tsun ai, Israel myu sha ni hpe shadum na matu. Hpa tsun ai i nga, kaji kawa ni gaw da, Chyum laika gaw asan sha tsun ai, kaji kawa ni gaw hkri ai tsabyi si hpe sha nna da kashu kasha ni a wa makrim ai, nga nna Israel mung hpe la kap nna nanhte tsun ai ga malai hpe, i, kaji kawa ni shut hpyit ai mara a majaw, kashu kasha ni du hkra mara kap ai ngu ai, nanhte tsun taw nga ai ga malai hpe da, Karai Kasang gaw dai hku tsun ai, htawng hpang de da, Israel mung hta dai ga malai tsun shara n nga ai. Ndai n teng ai ngu hpe tsun ai hka rai nga ai. Karai Kasang matut tsun ai. Kaji 7 hta, Ezekia daw kaba 18, nye a matsun maroi ga hpe dum nna, da, ngai hkang da ai ga hpe hkan nang ai rai yang, dai wa gaw da dinghpring nga nna, gaja wa teng teng hkrung nga na ra ai. Kaji kawa ni, kanu kawa ni, hpa byin yang byin wa u ga, na a ban, na a asak prat, Karai Kasang a mungga hte maren asak hkrung ai rai yang, dinghpring ai, asak hkrung ai chyeju hpe Karai Kasang jaw na re. E, rai timung da, matut tsun ai, kanu kawa ni gade kaja ai bungli ni hpe galaw wa rai timung, tinang a asak prat hta matsat shabat amu ni hpe da galaw ai majaw, shi teng teng si na ra ai da. Shi a asai gaw shi a ntsa e mara nga nga ai. Matsat shabat amu hpe, kawa galaw ai a marang e kasha hkam lu na, ngu na tsun ai n re, daw kaba 34. E, kasha galaw ai lam hpe, kasha n kaja ai galaw yang, kasha katut sha na, kawa n kaja ai galaw yang, kawa katut sha na, asan sha re. Kawa a mara kasha, kashu kasha du hkra Karai Kasang shakap ai ngu ai hpe tsun ai n rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw daw kaji 18 kaw matut nna sasan ai. Kasha gaw da kawa a yubak hpe hpa majaw n hkam na rai ni, nga nna san yang, Karai Kasang asan sha tsun ai, Ezekia hpe shadum mu, Israel myu sha ni hpe. Kasha gaw da tara hkan nna dinghpring ai amu galaw let, nye a matsun maroi ga mahkra hpe hkan shatup ai majaw da, shi gaw teng teng hkrung nga na ra ai. Asan sha rai nga. Anhte Hkristan ni gaw generation curse ngu n nga. Ban hte ban, ban hte ban, ban hte ban, Karai Kasang dingnye jaw ngu n nga. Rai timung, anhte chye ra ai gaw, ya dai ga gaw Israel myu sha ni hpe Karai Kasang shadum ai rai nga. Egutu mung kaw na pru wa Israel myu sha ni, htaw kaw na nat jaw, Egutu ni jaw ai lailen ni hpe ya du hkra, bum lagaw du hkra Israel myu sha ni matut na hpa byin ai, galaw ai, i, ja dumsu galaw na nawku ai, ndai ntsa gaw tsa chyaru lu na nse nsa galaw ai, ndai gaw htaw Egutu mung kaw na lawm wa ai, n shawp ai arawn alai rai nga. E, dai arawn alai ni hpe nanhte ya Hkanan mung du nna, Hkanan masha ni matut galaw nga ai, ndai nat jaw ai, ndai lailen hpe matut galaw ai rai yang gaw, nanhte prat masum li du hkra, ndai mara ni hpa byin ai, matut nna lwi taw nga na re. Hkum hkan nang u, ya Hkanan mung de shang yang, Hkanan mung kaw mung, i, Bala hpara hpe nawku ai re majaw, ndai Bala hpara a arawn alai ni mahkra hpe nanhte n hkan na matu, tinang kashu kasha ni hpe nanhte shadum mu, shadum mu, Karai Kasang dai tsun nga. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a ga madat ai ngu gaw, anhte marai langai dinghkrai de seng ai. Yawng nawku hpung a malai hpung up wa ga madat jaw na n mai. Dai hte maren sha rai, dai ni kawa gaw hpung up rai na kasha chyeju lu na n re, asan sha rai nga. E, kawa gade kaja u ga, kasha lahtat hta Karai Kasang a mungga hte maren nga ai rai yang, Karai Kasang tsun ai, asak hkrung ai, nsa sa ai hpe tsun ai n re. Na galaw ai lam ni mahkra ntsa hta asak lawm ai, galu kaba wa ai, lachyum dinghpring ai. Karai Kasang a man shawa a man hta myi man pa ai chyeju hpe lu la na re. Ya daw kaba 34 kaji 7 gaw dai hpe tsun ai rai nga. Anhte law malawng gaw, ai, kaji kawa ni, dai hpe Karai Kasang gaw n re, anhte dinghkrai de hte seng ai. Ya Israel myu sha ni, nanhte a kaji kawa ni, Egutu mung kaw na ra wa ai, n kaja ai arawn alai. Ya Hkanan mung shang shaloi mung, Hkanan ni a n kaja ai arawn alai nanhte naw matut la ai rai yang, Karai Kasang tsun nga, nanhte amyu kaba n tai. Ngang grin ai mungdan mung byin wa na n re ai. Nye a ga sadi hte maren chyam bra ai amyu kaba mung nanhte byin lu na ahkang n nga ai. E, nanhte amyu kaba n kam tai, mung, ngang grin ai mungdan hpe n kam madu ai, law htam ai amyu n kam tai rai yang gaw, galaw mu. Hkanan ni a nat jaw arawn alai hte maren matut na asak hkrung yang gaw, dingnye katut na re. Dai majaw, myit Ezekia 18 daw kaji 4 gaw Karai Kasang gaw ka htum hka tsun ai, hkra hku tsun ai i? Myit masin mahkra hpe ngai madu ai da. Kaji kawa a myit masin hpe mung ngai madu ai zawn, kashu kasha a myit masin hpe mung hpa byin ai, ngai madu ai. E, tsun yu ga gaw, mara galaw wa a sai gaw, kashu kasha ni gaw n kap ai, galaw ai wa ntsa gaw she kap ai da. Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Dai majaw, dai ni, Mawshe hpe Karai Kasang htet ai, nanhte ya Hkanan mung de shang sa na re. Hkanan gaw amyu hpan law law nga ai, Bala ngu ai hpra hpe nawku ai. Dai majaw, nanhte shang wa ai hte, nanhte shang wa ai hte, nanhte hpe ngai jaw da ai ga sadi hte maren nanhte mungkan ga ntsa hta grin nga lu na matu gaw, ndai Hkanan ni nawku ai nat hkungri ni hpe nanhte nat kau ra ai da. Sumla shadaw ni hpe mung agrawp kau ra ai da. Hpang jahtum hpa ka i nga, Asherim sumla ni hpe mung da, kran daw kau ra ai. Sumla ni hpe kran daw kau ra ai nga i, anhte Jinghpaw bara pyan ai gaw, kalang ta yawng lawm ga i, ndai ga gale ai ga rai nga, Myen hku gaw, Ashera pin go le hkauk le ya mi da, hpun hpe tsun ai re. Ndai hpun hpa majaw Ashera pin hpe kahtam shangun ai i nga, ndai hpun kaw na hte i, Hkanan masha ni gaw shanhte nawku ai, ndai Ashera ngu ai i, nat hkawhkam jan hpe galaw ai rai nga, nat sumla ni mahkra hpe ndai Ashera hpun hte galaw ai re ai majaw, ndai hpun mahkra hpe mung na hpa byin ai, nanhte kran kau ra ai. E, dai hpe tsun ai, hkum nawku mu, yawng atsai awai galaw mu, ngu ai lachyum rai nga. Hpa majaw Karai Kasang gaw ndai Ashera hpun hpe dai ram du hkra i, kran kau na matu, sai kau na matu, Karai Kasang gaw hpyi shawn ai i? Karai Kasang grai matsat ai bungli re majaw, hpa majaw matsat ai. Ya Bala ngu ai gaw Hkanan ni na hpra rai nga i, la hpra rai nga. Ndai ya Ashera ngu ai gaw nat hpra num rai nga. E, shan lahkawng gaw du jan madu wa hku na, i, hpung shingkang nga ai ngu na kam ai. Bala kaw kam gaw nai mam ni law htam na matu, i, ndai yam nga ni law htam na matu, kashu kasha ni law htam na matu, lu galaw ai tsam nga ai, i, nat hpra wa hte nat hpra jan pawng dat yang, i, grau na kashu kasha ni law htam wa ai, ngu ai lachyum, dai hku kam ai. Dai majaw, Hkanan ni a arawn alai hta, shanhte a Bala hpra a shawng kaw, kanawn mazum ai lam gaw, ndai hpra hpe tsaw dik htum ai hku na nawku ai lam re. Ya dai lam hpe anhte kadai galaw ai? Ja dumsu shawng kaw Israel myu sha ni galaw nga, bum lagaw kaw, dai majaw Ashera hpun hpe Karai Kasang gaw dan kau shangun ai ngu gaw dai rai nga. Ya dai ni Karai Kasang gaw n ra dik htum ai lam gaw, n se n sa ai lam re. La hte lam nga ai, num hte num nga ai, kanu hte kasha nga ai, kanau kana shada nga ai, ngu ai kalang tsun sai. Dai ni mungkan hta grai n-gun ja ai, Roma ngu gaw i hten za mat ai ngu gaw, kadai sa gasat na n rai nga, kadai mung lu gasat na n rai nga. Rai timung, morality down, myit masin hkrat sum ai rai majaw, mungkan ga na ntsa grai n-gun kaba ai Roma mungdan man mat wa, dai rai nga. Karai Kasang gaw Israel myu sha ni nanhte dai hku n byin na matu, prat tup jaw lup grin nga lu na matu, ndai n se n sa ai arawn alai hpe sep kawp n mai galaw ai. Dai majaw ya Ashera pyin hpe Karai Kasang dan kau shangun ai lam re. Ndai galaw na Mawshe hpe Karai Kasang ndai lungpa lahkawng kaw tara kanu shi lang bai ka ya, hkawda tara mahkra bai atawk ya ai. Mawshe gaw ya dai hpe hpai na bai yu wa ai aten hta, Mawshe a myi man gaw htoi kabrim ai re majaw, htaw bum lagaw kaw la taw nga ai ni gaw Mawshe ndai Arun hte Israela kashu kasha ni gaw Mawshe a kabrim ai lam hpe mu na, hkrit nna shi makau hte n kap gwi ai. Chyum laika kaw dai hku ka ai. Myit yu ga. I Mawshe, Chyum laika kaw myit tsun ai, Mawshe htaw bum ntsa kaw 40 ya tup nga, Karai Kasang hte shaga ai. Shat n lu sha ai, hka n lu lu ai. Rai timung, Chyum laika kaw Mawshe a myi man kabrim ai, htoi kabrim ai. Hpa majaw, Chyum laika kaw asan sha ka ai. Karai Kasang a mauhpa hpe mu na i? N rai nga. Karai Kasang a mauhpa nami kumla hpe mu na i? N rai nga. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hte shaga ai majaw, asan sha re. Mawshe shat n sha ai, hka n lu lu ai, 40 ya tup grai pu ba ai rai timung, myi man htoi kabrim ai, hpa majaw, Karai Kasang a mungga hpe na ai majaw rai nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte langai hpra a prat hta i bungli shakut sha ra ai, yak hkak ai lam ni, jam jau ai lam ni nga na re. Anhte shada da n-gun jaw ai ngu gaw, limit nga ai i, masha n-gun jaw ai ngu gaw. Rai timung, gade jam jau ai, ya Mawshe zawn e 40 ya tup hka n lu lu, shat n lu sha ai rai timung, Karai Kasang a mungga hkru ai rai yang, n-gun nga ai pyi n-ga nga ai, myi man nsam kaw na hkawt, grai tsawm htap ai, hpung shingkang hte hpring ai, ngu ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte hpe mayak manghkang, anhte hpe sinyam sinmang, anhte myit ru myit ra ai kaw na, anhte hpe hkye la lu ai gaw kaga n nga. Hpaji n re, ja gumhpraw n re, n-gun n tsam n re, Karai Kasang a mungga rai nga ai. Ezekia laika daw ba 37 kaw mung tsun nga, mungga gade n-gun rawng ai ngu gaw i. Ezekia hpe Karai Kasang tsun sai, Karai Kasang tsun ai, htaw hkraw taw nga ai. Ndai, ndai nra ni hpe, i, nrut nra ni hpe nang tsun u da, nrut nra ni hpe nang tsun u, Karai Kasang tsun ai ngu na tsun u da, tsun ai rai yang, yu, mungga hpe tsun shangun ai rai nga, mungga hpe na ai rai yang, da, ndai hkraw taw nga ai nra ni gaw nsoi nsa rawng wa na re, lasaw lasa ashan ni kap wa nna, hkraw taw nga ai nra wa asak hpa byin ai, hkrung wa na re. Dai ni, anhte makau grup yin kaw, e, hkye la n mai sai lu, dai wa gaw prat tup tsun timung myit malai la n re, ngu na anhte myit daw myit hten ai lam ni, i, dai zawn re masha ni anhte mu ga rai yang, myit n daw ga. I, anhte a n-gun atsam, anhte a ga si ga ngau, anhte a machye machyang hte n lu hkye ai rai timung, Karai Kasang gaw ya tsun nga, hkraw mat sai nrut nra hpe pyi asak bai lu jahkrung ai rai nga ai. Karai Kasang a mungga ngu ai gaw dai re. Dai ni, dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte a asak, Karai Kasang a mungga gaw anhte a n-gun, Karai Kasang a mungga gaw anhte a hpung shingkang re. Karai Kasang a mungga hte n dang di ai lam n nga ai. Dai rai nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte bat mi hta Kru ya shana shagu Chyum laika sharin ai, i, bat shagu, ya pru mat wa ai laika daw kaba langai hpang langai hpe madat mat wa, bai san yang, dum ai masha nga na, n dum ai masha nga na, ahkyak n rai nga. Ahkyak gaw hpa rai i, anhte mungga hpe madat taw nga na ahkyak re. Hpang jahtum hku na ngai ndai galoi mung tsun taw nga, ndai mawmwi kadun hte jahtum yu, ndai gaw hpa re i nga yang, ngai galoi mung tsun ai i, kawa gaw kasha hpe, htaw, u bang ai lagra lagra re na i da da ai tawng hpe la na hka sa ja su, nga tsun ai. Kasha gaw shani tup ja ai. I, hka n lawm ai, hpa chye lawm na law, tawng gaw lagra lagra re ai majaw, hka n mai ja nga gaw, rai timung, ja ai. Shana de du wa yang, kasha gaw san ai da, "Wa, nang ngai bang hka gade ja shangun ai, rai timung, hka n lu nga le taw?" ngu tsun yang, kawa gaw tsun ai, "Sha, ngai a nang dai hpawt ndai u bang ai tawng hpe hka sa ja ai shaloi, u bang ai tawng gaw gara zawn rit rit," kasha tsun ai. Grai manam ai u hkyi ni hte i, grai nyip pat ai, n san n seng ai. Rai timung, ya shana de du wa shaloi, nang dai hpawt manam ai, n san n seng ai tawng gaw ya nang bai yu yang naw manam ai i? N manam sai. Maza mala ni naw kap ai i? N kap mat sai. E, dai re. Dai ni anhte mungga madat ai ngu, dai rai nga. Rau ai aten mungga madat ai, laban shani madat ai, kru ya shana Chyum laika sharin ai, mayat na tsun ai zawn, anhte kalang ta wa mi sumsing mungdan n du mat wa timung, mungga gaw anhte langai hpra a myit masin hpe galoi mung bai myit ai, san san seng jaw ra nga ai. Tinang a myit masin galoi mung san seng taw nga na matu mung, mungga hpe galoi mung hpa byin ai, madat ra nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba langai kaw tsun ai. Karai Kasang a mungga hpe shani shana myit sumru nna sak hkrung ai wa gaw hta a nga ai. Ga Shagawp daw kaba 3 daw kaji 7 hta, ngai hpaji rawng ai, ngai hpaji rawng nngai hkum myit i, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte matsat shabat amu kaw na koi na ngu gaw, anhte a machye machyang, n-gun atsam, n mai byin ai. Ngai galoi mung tsun ai. N kaja ai arawn alai hpe anhte hti mat wa ai laika gaw, kahti galai kaw lawm sai. N kaja ai amu re ai hpe yawng chye n galaw shi kaw na, rai tim, anhte lu koi ai i? Kalang lu koi na, lahkawng lang lu koi na, masum mali lang rai yang, anhte hpa byin ai, galaw hkrup ai. E, n kaja ai hpe n mai myit ai, yawng chye ai, rai timung, n myit ai i? Myit ai, hpung up wa kaw na hkawt n myit ai. I. E, n kaja ai myit masin n mai rawng ai chye ai, rai timung, n rawng ai i? Rawng nga. Nanhte hkum tsun i? Anhte magam gun hpung up wa kaw na hkawt rawng ai. E, rai timung, dai Karai Kasang tsun ai dai rai nga. Matsat shabat amu kaw na anhte lu koi na matu gaw, mungga hta lai na kaga n nga ai. Dai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya daw kaba 34 hpe anhte hkaja yang, dai ni anhte hpe dum hprang shangun yu ai. Karai Kasang anhte hpe chyeju ren di jaw da ai. Anhte dinghku langai hpra hta Karai Kasang chyeju hpring nga ai. Anhte buga hpung hta Karai Kasang chyeju gaw kabrat nga ai. Kabrat nga ai. Rai timung, anhte galoi mung dum ra ai. Ndai Karai Kasang a jaw da sai chyeju ni hpe anhte galoi mung chyeju shakawn nna, manu shadan nna, sak hkrung ra ai. E, rai timung, Mawshe zawn pawt nna agrawp kau ai rai yang, hpang kalang dai chyeju hpe bai lu na matu, anhte arang bang ra ai. Anhte arang n bang ra ai sha, Karai Kasang chyeju hpe shakawn lu ai ni tai sa wa ga ngu, mungga hte dai lam yin n-gun jaw myu hku re, grai chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga hte ginlen ya ai sara kaba hpe grai chyeju kaba sai. Anhte ni ya aten, mahkawn hti hkum 225 hpe e hti ngut ai hpang e, anhte a sara kaba shaman ya ai hte, Amen, Amen, masum lang.